Hi, Mising réngam nolukkolopé kumpasugela, silo ngolu Mokhrisuk dodgalopé ngolu dokapé gírak, édé ngoluké mane logor apongé mane dokapé gírak. Supak gé dopé tobo. Uyu Patum Doley kéla, Monodoi ké, Riju ké, Montu Doley ké dodga so. Supak regeyang émna gel gírakbo, ngolu supak dodga dokapé gírakbo. Ngolu Mokhrisuk dodga sopé. Ngolu Mising réngamé mane ngoluké mane dodgangém lé ngoluké Mising apongé gírak. Émpila supak binné bitíl dung, donné dotíl dung supak. Ai bébí unémpé írak ba, aru tanié aipé gírak. Ngolu Misilok tanié aipé gírak. Tunggu bajeném sin dobékdak, apongém tíbékdak. Aipé gídung tanié. Nolum supak kangkanpé donam tínam léngkanyé. Nolu ngok video sém kabiyépé émna lupa lékdung. Doi, ngoluk Mokhrisuk dodga. Siapa géné? Ai kangkanpé. Jate nolum kangkanpé silo donam tínamko léngkanpé émna mérung ngolu Mokhrisuk dodga. Patum Doley ké. Ordung supak, apong ordung, ordung, apiné ordung jat supak. Supak ngolu Mokhrisuk, mane ami mímbíré supak apiné billu. Ngoluké mane kai supak apin dol dung. Apin mane supak dodga kapé lagi bajak lubiyépé émna lupa. Mane kapé ajin. Adiném parung, adiném dongap tíngabla abíng. Dodga sé airak émdang ol luparu bona. Mane paru tu bai. Jotesto adiném parung baru. Adiném bitung. Adiném baru aiyo paru. Ngolu kangkanpé oying apiném ordung ba. Silo dodga so kapila baru. Sé dodga sé baru kintu ngolu poriyal dodgang, aiyo narok, jate ngolu mora sémpé kangkanpé. Bobisot, ngolu dolu sé, royampé dodgang, dodga sé baru ngoluk dodgang, poriyal dodgang na. Rok, tate rok ngolu sémpé lu na tate, just mane aima piya royampé apongé, sémpé ngosin pupa nama royampé ngosin sigom sémpé puyépé rok kangkanpé sémpé pubolang raijém kom sémpé mane pubolang kam nango lupado na. Jate gemun pamun sinam boyok ale titim kangkan pulang. Hadaun ngo comment de. Silo dodga so kapila baru, adin paru ne? Dodga so aida. Aira. Airu ba aira, donam tínam ohubida mang. Adin sin aiyopé dobékdung tanié. Édé supak adiném dol dung supak, ngoluk magbo ba. Édémpé léngkando bona édé kaimang kom sé ngok mane tayongko channel dém kabiyépé émna lupa lékdo bo. Sé édé kai émna apongé ludung, alo ikuti apongé géné kelala ludung. Nolum kangkanpé donam tínam sém léngkando. Nolu sé ngok mane video sém kabiyépé émna lupa lékdo. Dodga so aina aina mímbíré sin gírung émpila mota lakka. Aru dodgangor bikhoye silo lubiyépé émna lupa lékdo. Silo dodga so kapé ida? Dodga sé aipé aira baru, apongé té aira, aira dodga sé na. Apongé kaparak sinda jaga so sinda aipé aira. Ora ka apongé ima mangana gírung. Aipé aira dodga sé ba. Aira. Okolok komto no? Ngo Gopur Anamu bokké. Amin nok komto. Monalisa Kari. Supak Monalisa Kari bí supak. Mane raijém bilai bomna, supak mírsíko bomna dung. Supak alo mírsí supak bomna dung, supak. Supak ngolu apinko dopé émna ajouko pai dung. Supak adiném. Ngolu adiném dolunam supak dobé sila binso. Aipé supak méponan silok longé sé, ngoluké dodga sé aipé méponan. Aipé mota lo kala beda. Ai kangkan supak ada yang mulum bongap gela supak ngolu dopé mérung. Ai kangkanko jate. Ngolu supak apin kénorobo, ngolu supak dopé mérung, ngolu supak tíla dung. Supak apiném ngolum dimarak baru. Apiném ajjo:ko ngolum pabika biyepé bong. Apiném ori pa bong ngolum supak. Ngolum supak tíla do. Aira kai silo. Silo dodgang aipé aidak. Dola tílang kangkanpé nirman soman dé. Kunu mane sé:kok kihin aima:pé lingko kapé lagimang. Ngom ma paling namdé tíbong. Édé paglík kurang ko. Apong osin tupé, apong tíbong osin tupé tíyé. Édé ko mokai po:rung. Tíbong osin tupé, pa bong. Ini pa, édé pa, supak ngolum anu mursém ordubong. Supak ordo anu mursém. Supak ngom, ngom supak anu mursém bila tabong. Ngo supak apong ako tídung. Silok dodgang sé aipé aidak. Supak ngo apiném domarak baru, apiném pa:marak. Supak apong ako supak ngo tílík po:rung. আমিও খাইছো লগত। Supak édé bísin tíru. Dé mane ngolu apunar moton doka bulu dodgang, dodgang. Marang ulat tenda, bisa apiném. Sémpé Tayungko:nam channel sém appíng ka:bi apam nango. Kumpa:lígdung appíng lo:pé, aru subscribe mobi apam nango. On majote dé ngolu pa:lígdung baru. Mohorichuk prothom dolék dodgang sopé. Binar gang lagapé comment ako biyépé. Ngolu যে মিচিং কালচাৰে ngoluk, দিনক দিনে আমাৰ বেছি অৰ্থনৈতিক ব্যয়বহুলটোৱে কৰাটো বিচাৰি আছে। আমি এইবিলাক নীতি নিয়মটো অলপমান অৰ্থনৈতিক দিশৰ পৰা কমাই দিব লাগে আৰু। মানে মিচিং যি নেকি আজিৰ যুগত মানে ngolukké Mising dodgang pudo, tani: গৌৰৱ বাৰৱ লামা পিদু। আজাক অতীতৰ বস্তুবিলাক অলপমান চেঞ্জিং কৰাটো বেছি ভাল বুলি ভাবো আৰু। Ngolukké তো আৰু আপোন জাতিয়ে উৎসৱ কৰি ভাল পায়। Donam tínam ngolukké অভাৱ পায় চলিমান জাতিয়ে। সেইকাৰণে আজাক আৰু আমি আৰম্ভ কৰিছো আৰু। Ngolum supak ortobong, ngolu supak doyébong, ngoluk mane adin dé supak dodungai bong. Ngolu supak contact pisot ajjo:ko doyébong. Dola dodung supak. Ngolu adiném dodung. Adin jotesto paisi dei, adin doyébong. Adin barang ayo. Dongap tobong supak. Aipé doto. Aipé do porang ai baru silok mane dodgang ai. Ngolu supak darobla. Ngolu supak adin aru masin supak dongap tobong. Adin sadin dongap tobong. Supak ngolu darob yé. Édé supak ngolu mago supak silok dodgang sok bikhoye ngolu ajjo:ko lubi. Sé ngokké Rameswor yégo. Ngolukké bubar sémpé baru tonggo dung. Dhonnobad disu ami. Silo ngolukké sé video sém ka:bek dung. Sémpé ka:pa:né ngolukké Mising sé Tayungko: ké sé video sém appíngé ka:bilangka. Ngolu Mising ko: ko bí, Rameswor bí. Jate sémpé bí yampo-ropé kangkanpé sémpé ngolu Mising omma:sém jate kangkanpé sémpé lengkan narapé ngolu. Ngok baru ngok bíro sé yégo sin sémpé bí ka jitu bí korise ngolu dhonnobad paisu. Sémpé jate yampo-ropé ngolukké Misingé sémpé, ngolukké Misingé dodgang sémpé pudo. Sémpé ngolukké kangkanpé, ngolukké pubojar podopé jate sinéi sikabong. Sinéi sidakom ngolukké sémpé turna korise ngolukké kangkanpé sémpé ngolukké dodgang ko pugela, sémpé raije ko, sémpé unam ngolukké bebosta eta koru. Sémpé jate akon dolungé sinna sémpé kangkanpé ngolukkém kapé dodgangém pudoji, sémpé ngolu pudo émna ngolu mé:sudung. Hetu karone ajir pora ngolu silokképé ngo dhonnobad disu ngo. Tayungkok channel dém sémpé ka:bi apam na ngolu. Ngolu ashirbad disu Mising lega muroi. Ngoluk Mohori itu kangkano ngoluk édé, kangkano pati édé. Ngolukké kangkano ngoluk édé. Aipé aidakai. Édé ko: mai mangkom video sém ka:bilangka, Mising dagang lupa:lígdung. Ngok video sém jate momul mai lumul lo yara mosin bilangka. Ngok Tayungko: channel sém mangkom ka:bi apam na lupa:lígdung. Ngok anupé ké ana mane Tayungko: channel sém subscribe bilang, like, comment bilangka. Molo kamna nolu kolo:pé lupa:lígdung. Lengkan po:ru sa. Ragama.